Guri guri thebade ai de. Te olode pottomot, te tumi te Sukkurbar nonei, Sukkurbare tumi tanga mela goror Buddho dhormo niyome onusare. Se onusare olode tumi Buddho niti adotte loi je sugulong tanga mela goror, tomar jibon sugi oi para, dole guri jinghani hade jei paro. Sei upolokke Visakha Gorekko nahi ta bek boder. Ei sei niyomo onusare Buddho jeni guri jeye, sei niyom gurinei tomare mui hi oi, sadhu ijebe tomare mui sugulong guri jeye, ecche arambo gorim. Te ekkan olode, pottomot ami Buddho dhormo, Buddho bondona guribo, mo loge loge hoiyo de. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Salam gorok. Ecche olode Triratna bondona guribo. Buddhang vandami, dhammang vandami, sanghang vandami, ahang vandami sabbada. Dutiyampi Buddhang vandami, dhammang vandami, sanghang vandami, ahang vandami sabbada. Tatiyampi Buddhang vandami, dhammang vandami, sanghang vandami, ahang vandami sabbada. Ecche olode batti ini cetodi. Ghanasarappadittena dipena tamadhangsina, tilokadipang sambuddhang pujayami tamonudang. Dutiyampi, tatiyampi ghanasarappadittena dipena tamadhangsina, tilokadipang sambuddhang pujayami tamonudang. Kedengari sunduk po sengari boite paribade. Nole tumi dogot duri boi thago, nole sengari boi thago, kintu mui sengari sukko ecche olode jeni hoido, tumi to. স্ত্রী প্রতি স্বামী স্ত্রীর মর্যাদা বাহ্য সূচক ব্যবহার করবে, কিন্তু স্ত্রী olode tho mokko, স্বামী olode tui. Mojjada sujok, mojjada sujok olode Bangla di hoide mojjada, Changma hodadi olode man dinei hoda hona. Mok oi teleyo tattun ode man hona, ta mokkore tui ek nombor olode man dinei bebohar guri hoda hoibe de. Te di nombor Sunita. অবমাননা, স্ত্রীর প্রতি অবজ্ঞাসূচক ব্যবহার করবে না। Di nombor bo hotte olode obogga sujok, to mokkore obogga sujok, Bangla di hoide obogga sujok, Changma hodadi hobonge ami obogga sujok hi? Begeye sudi, hukkudi, nudibani, hangibani, begeye sudi, rada mui, gile mui, sojje mui, ei hodani tui hoi noi. Senotte obogga sujok hoi, se hodani tui no hoi, no hoi. Taye honno, begeye sudi hukkudi rada mui gile mui iyen tu dol honno. Senare hoide obogga sujok. Buddho niyome jebon tumi sugulong goror, ei nitini judi iye rage parode oi, suk bade dun oi. Tin nombor Sunita, ibe most important point, ekdom lumongi mone rage. অনাথাচারিয়া, অন্য রমণীর প্রতি আসক্ত হবে না। Tin nombor olode main important. Hotte onyo romoni, romoni olode Changma hodadi olode, iye Bangla di hoide romoni, Changma hodadi olode poromok. Poromok tui dol no dede, poromokkoi sanda no gotte, gabur no pakke, ar tor songsar jibon noi, ar ikke olode gaburo jinghani tor udi jeye. Jehetu tui ikke mok loiyoj, ama poribarot tumi songsar iddut gocche. Tui onyo mogo dol no de, onyo gabur mileyo dol no de, ekmatro ibe leng ok, han ok, dol ok, dol noi ok, bana ikke lor, ibe olode tor jibono songi olode thom, bad bagi ar onyo mile nei ar, mullo mil jinisi noi. Jehetu, jehetu tui bile tara bile ikke dol lekkoj, te kake mane i puron oine dol no degor, siyen noi no paribe. Buddho niyome siyen no hoi. Leng ok, han ok, dol lekkoj, jen utte jat ikke tani padde dokkon picche no, tomar Bhogobane ai legi diye dokkon picche tomar mane ar sarasari no oba, iyen do mane tomar jinghani hudu Bhogoban holom purele te muramuri ole te matro pai. Tomar hoi dilung, iyen olode ikke ole tui gaburo jinghani nei ar gaburo somajot udi diye. Ikke olode, iye, poribarik sinti olode hengeri bajiba, hi ham gurinei mane songsari guri arai, posa ba peba, hengeri lega pora sigeba, hengeri doni mani madoni guri somajiyot hengeri soliba, se sintigan tumi ekkene. Indi mile dele monot tulibede, aha dikke dok guri no pare. Buddho dhormo niye ami dulong gotte, indi mile dele tui monot no redok. Mile loyong bana sibe mo. Sunita Garo. Tin nombor, "তাহাকে গৃহস্থালী উপযুক্ত কার্যভার অর্পণ করবে।" Tin nombor bo olode goro ham, griho estaboli Bangla di hoide. Ama hodadi olode goro ham, ta mukkore bade dibede olode. Te jiyen pare siyen goro ham. Bad bagi jeni no parede hamani se bade di no paribe. Tar jiyen samotto hulo, jiyen bole hulo siyen bade dibede. No pacche jinis sini tare bade di no paribe. Mile hi paro, mittun ekdom mile olode. Matro ejon olode nektor sai ai. Sur suri age noi ejon. Tore olode, tore judi alga alga paide oi, ta poranan no bajibo, te bap ma thik gurinei to sidu. Ekmatro tui judi doye no golle, tore, tore hono doye no guribe. Mile olakke ek dut ne guri guri pa, hudugo tui pulu, tui pulom tui. Se jagatte ecche je bana tore, tore age. Hono to bap ma daite noi. Tui judi tare judi duk lagacche, hosto lagacche, ta poran hudu baji mile olakke mottor saya. Mone dani. Pach nombor Sunita. "তাহাকে যথাসময়ে আপন শক্তি অনুসারে অলঙ্কারাদি প্রসাধন দ্রব্য প্রদান করবে।" Ei pach nombor bolotte olongkar, olongkar hi? Sona, rupa, loha, tama, tin, para, sisa, rang, dosta. Ei 10 prokar mane amar osto dhatu. Hamukkoi hotte oi. Mor de sangadi ekkan bile sigol dappe, bile sandal ek jur dappe, silum ekko dappe, lo bacche ekkan bajor din. Tui judi hotte mui bile ei silum mo loi na lo maget. Te tui judi hotte oi begi judi lerkebar jene agi begi di. Sonar sigol bile ekkan lo lerkebar jene agi begi di. Sengri judi hotte monot duk pele do tara monan buji buji do thoa jai. Tui tara loi no paile hobede, tinganotte loi bon, tui dena guri. Mui jedokkon baji tang tara loi, judi tinga gele mui loi dong, tarare mile te sedokke tension no debo. Tui judi sengri hotte de, lerkebar jene agi begi di. Ebade ebat kena be, tui lodo ma judi hotte, ta monot hissu ekkena duk lagibo. Tui tara hobede, obo tui dena guri. Mui je tenga gele loi dim, iyen tara mile olode bhagor gore. Mile mon olode ekdom norom. Ekkan hotte sengari tui guri debe. Sen olode susaru bhabe griho kormo sompadon gorbe. Griho olode goro ham, kormo ham. Susaru bhabe. Baj baj guri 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 goro hamani. Sei pijiro dekko, singo ba dekko, judi hujjine judi gorot hi oi, ton ekko judi muris baja de ele, darbo hoja gacche oi, sokke do hi oi, pidi ura sabe baloni sokke ami hari loi di mari bongi. Igun hotte je hamani goro ekkena mane hi oi, mane gom gom guri guri oi jai, monor susaru oi pare, hamani guri. Rage tage noi, VIP noi sohobare guri guri guri. Te 2 nombor o Sunita. বিনীত ব্যবহারে হৃদয়ে তার দ্বারা আত্মীয় স্বজন পরিবারস্থ সকলের মন আকর্ষণ করবে। 2 nombor bo oi jatte. Tui jokke nahi to poribarot, miki olode tui ecche yun to goro manuj yun. To poribaro manuchchune jidukku than, sigunio mane tore mono akorson, mane tore hojpan para, sidikke bebohar guribe de. Tore jene hojpan para, to attiyo sojone, bekkune hojpan para. Jehetu tore hon para ile pholona bobo gom, buji gom, hakki gom, sotto sotto bobo gom, to sotto sotto bobo gom, ete ete mane sidikke bebohar guribe de. 2 nombor. Binoy niti, bekkani te palan guri dibe. 3 nombor Sunita, number one ejer aro. 3 nombor most important, ei je lobongo ri, huttuni luliyon, lastedi aro langta golot baji bajai de, sara sari on. Jemon ikkuni ekkottun ikko dol lega degi, puron ole dol no dega degi, ei se bagotte noi para. Hotte idu সর্বদা পতিপরায়ণ হবে, অর্থাৎ অপর পুরুষের কথা মনে স্থান দেবে না। সর্বদা পতিপরায়ণ হবে। পতি olode ton ekko. Ar ekko olode tui gabur mile nei ar. Ekmatro olode ibe ekke tui loi oi, ibe ton ekko. Etare bara tottun judi raja idu judi tore judi lodo mage de, to monan sini no jedo. Handa no gotte, hata no gotte, hesi no gotte, ekkani bad di di. Ar idi olode ekmatro bor mai te doilum tomare ayu legi di, te doilum tong tumi hoj pabi guri seda. Mane muri gele te tumi den gotte, bad bagi nei ar. Idi olode tui bad bagi de hunu motte judi dolul motte guri lege tomoran, sini no jedo ar. Iti ole ekmatro gabur mile nei ar, ikko olode tomar songsar gor sinti. Nei ar, teyo gabur nei ar, ikko olode. Tengari bajiba, somajot tengari pudei puliba, siyen somattun. Manye judi bak hade, tumi judi along guri gele laggi dibo. Somattun, siyen sintigan ikke gora pore te somattun. Nombor suni, se nombor bo ejotte. 3 nombor sej olo, স্বামীর কৃষি বাণিজ্যাদি দ্বারা উপার্জিত সম্পত্তি ও গৃহ সামগ্রী সযত্নে রক্ষা করবে। Ei Sunita ti. 3 nombor bo hotte. Sami olode tonekku. Tonekkoi tenga, poije, dhon, sompotti, sagori gorokkoi, gabur gorokkoi, deng gorok, surbaji gorokkoi, tenga, poije, dhon, sompotti gojei dibo goi je tore. Karon mile bore nekkoi gojei de pore, gini mokkore mile gojei de pore. Se jinisseni tui hub dole guri jottone guri ragebe. Jehetu sureni nw paron para, tottun thabara guri erai gamma dinga dai, erai loi nw paron para, sedokke tui hobe tui sojotne rokka guri. Aro hittey tui judi te hoi di oi bile ha tengayo nei. Iye te bazarot gelunge bile lagede tomar olode ek hatta bile ekkan mui example lom. Ada kg sidol, alade tengani alade ek paba sidol ani dong. Ei iyen do ek hatta parani. Tengani judi hoi di oi, tui judi ekku sade jiran hocche, hudu gelo agi, niyom niti torokkan olode bekkun tok. Niyom guri de. Tenga poije yo guri niti, iye guri ne bangi de ai. Je lagede jinis sini loba, no lagede jinis sini ande, okiju guri tenga poije loba na gorana. Ei bego lacche olode. উৎসাহ ও নিপুণতার সহিত 5 নম্বর হয়ে যাচ্ছে, পতি গৃহে যাবতীয় করণীয় কার্য সম্পাদন করবে। Te bego lacche olode, উৎসাহ mane utsoge aide monor suk gurinei nipunnotar sohit ham gotte, iyon nege moge hoda doro dochi gurinei ham goran. Bile se bile pada hoda debong ai, dujone bile hola. Ibe aa debong ai, mona peye guri gela. Bile tar hoda debong ai, indi ham guri guri sokke ham guri gela. Ham guri olode, mane hoda hoda docche guri guri gela. Ei pacchen olode, pacche, hoda docche, ini guri. Ini guri guri. Thamokkoi, thamokkoi hono mari osu noi, ini guri guri. Eta jodi ei pacchen ini jodi tui goro, thamokkoi. Tore pottanna bade hono bodong guri dibo. Atu bile mile no tano, hara no hoj, mon no hoj, yo hara no hoj, ini jodi no gore, mile sangadi gom pan. Gal no madoj, uju uju, ekkuni mane gom pan. Ata yo jodi sanda no gore de, onne koro borom gore, poribaro manuj tine yo gore de. Ar tore hon marana nange, tui aro raja oite bede tor bek no oide, togodan bekkani guri iye iye oito, sor guri bekkune togodan ani jokke. Adara kaya buang hotu, nibbana sa pasayotu, nibbana sukang labantu. Akangko pana bhagava dipankaro padamulotto hadayang dana padamang dana parami dutiyang sila parami tatiyang nekkana parami chatuttamang panja parami panjama biya parami ti chatuttamang kanti parami chatuttamang kansa parami atastamang adista parami novamang metta parami dosomang upekka parami ti doso parami doso upo parami doso promo ta parami oti somasingsa parami o puresi sassang parami nang onubhabena mayang sabba doni upaddoni binasamentu. Etena sajja bajena hotu te sabbada, etena sajja bajena sabba dukkha sabba bhoyo sabba omongolo binasantu. Etena sajja bajena hotu te joyo mongolani. Sadhu, sadhu, sadhu. Protimaya disaya, dokkinaya disaya, poschimaya disaya, uttoraya disaya, protimaya onudisaya, uttoraya onudisaya, protimaya onudisaya, poschimaya onudisaya, uttoraya onudisaya, etimaya disaya, uporimaya disaya, sabbe satta, sabbe jana, sabbe bhuta, sabbe puggala, sabbe atto bhava, pariyopanna, sabbe ittiyo, sabbe porija, sabbe manussa, sabbe omanussa, sabbe binipatika, ubiro hontu, dukkha muccantu, eta labda sampattito ma vigacchantu, karma seka iminam ettha nubhabena, sabba doni binasamentu. Etena saccavajjena hotu te sabbada. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhaya sabba mongolo vinasantu. Etena saccavajjena hotu te jayo mangalani. Sadhu, sadhu. Asik dakkhiñ sa bekkune, asik dakkhiñ sa. Sabettambang dakkhiñ sa moha karini sakana. Sampunna aditya anubandina purittami nirodha soma satutta udahita. Nisinessang biya Bhagavantaṃ arahantaṃ samma sambuddhaṃ namāmi. Tatiyā acchariyaṃ namāmi, tatiyā sirīsaraṇaṃ gacchāmi. Etena saccavajjena hotu te sabbada. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhaya sabba amangala sabba dunamita amangala vinasantu. Etena saccavajjena hotu te jayo mangalani. Sadhu, sadhu, sadhu. Ode mile. Ini de. Ini de, ini. Itu barani duri tu adit badini. Tuyahang. Tuyahang. Digarantang. Digarantang. Hitaya. Hitaya. Sukaya. Sukaya. Ayang. Ayang. Kanyang. Kanyang. Ganahahi. Ganahahi. Dutiyampi. Dutiyampi. Tuyahang. Tuyahang. Digarantang. Digarantang. Hitaya. Hitaya. Sukaya. Sukaya. Ayang. Ayang. Kanyang. Kanyang. Ganahahi. Ganahahi. Tatiyampi. Tatiyampi. Tuyahang. Tuyahang. Digarantang. Digarantang. Hitaya. Hitaya. Sukaya. Sukaya. Ayang. Ayang. Kanyang. Kanyang. Ganahahi. Ganahahi. Ecche. Molo molo hotu. Ecche. Ecche. Sukkurbare. Sukkurbare. Buddho dhormo. Buddho dhormo. Songho. Songho. Triroton. Triroton. Sakki gurinei guri. Buddho niyome. Ulung gorot tumi. Buddho dhormo sakki gurinei. Buddho dhormo sakki gurinei. Mui ecchi. Ecchi. Tor hi hoide ibe? Mo bejibo. Mo bejibo. Tore. Tore. Ade ade. Ade ade. Pije pije. Pije pije. Gojei dongor. Gojei dongor. Suge duge. Suge duge. Abode bibode. Abode bibode. Bekkani. Bekkani. Tui. Tui. Sei pebe. Sei pebe. Ino ecchettun duri. Ecchettun duri. Bekto. Bekto. Ei tini olode. Sukke molo molo. Ke gojilo gede adi. Dvihattha sambandhaṃ viya tumhehi sabbakālaṃ samaggabhāvena vasatha, aññamaññaṃ deva devīnaṃ viya sabba vayo hotu. Mui ecche bere subbare Buddho dhormo songho triroton sakki gurinei guri toma bejibo mui gojilolung suge dugi abode bibode. Sen gurinei guri jibon moron halto ami utthabi thebong gurinei ecchi Buddho dhormo bujinei hoda dinei gojilolung. Ecche hari ba. Tumi aro tumi didone ondi udi addi udi thaba aro no huroi de. Idaṃ padaddhāya sambuddha karaṇaṃ tumhākaṃ yāvajīvaṃ aññamaññaṃ gihidhamma samagga jano hitatthāya paccayo hotu, bhavissa paccayo hotu. Etena saccavajjena hotu te sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhayo sabba maṅgala vinassantu. Etena saccavajjena hotu te sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Sādhu, sādhu, sādhu. Natthi te saraṇaṃ aññaṃ, buddho te saraṇaṃ varaṃ. Buddho tejena lokassa tāṇā leṇā parāyaṇā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saraṇaṃ aññaṃ, dhammo te saraṇaṃ varaṃ. Dhammo lokassa tāṇā leṇā parāyaṇā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi te saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho te saraṇaṃ varaṃ. Saṅgho tejena lokassa tāṇā leṇā parāyaṇā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhayo sabba maṅgala vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Siddhi rajassa sukune ki, siddhi kinti rajassa siddhi bhavaṃ samijjhantu siddhi lābhaṃ bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Maṅgalaṃ aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sambuddhaṃ aggappatto pamodati. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayo jayo maṅgalaṃ bodhi phalaṃ va. Jayo jayo maṅgalaṃ dhamma sukhaṃ va. Jayo jayo maṅgalaṃ sabba guṇasannavhaṃ va. Jayo jayo maṅgalaṃ micchitatiṃ va. Jayo jayo maṅgalaṃ sādhu hitaṃ va. Etena saccavajjena hotu te sabbadā. Sabba bhayo sabba maṅgalaṃ bhavantu. Etena saccavajjena hotu te. Siddhi rajassa sukune siddhi kinti rajassa. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Sīse paṭhavipokkhare sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Maṅgalaṃ, maṅgalaṃ dhamma sukhaṃ va. Jayo jayo maṅgalaṃ sabba guṇasannavhaṃ va. Jayo jayo maṅgalaṃ micchitatiṃ va. Jayo jayo maṅgalaṃ. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayo jayo maṅgalaṃ bodhi phalaṃ va. Jayo jayo maṅgalaṃ sabba sabba rogo sabba amaṅgalo. Sādhane siddhi kinti rajassa siddhi lābhaṃ bhavantu te. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Bodhi phalaṃ va. Jayo jayo maṅgalaṃ. Maṅgalaṃ. Sādhu.